大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakaitinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinqacan, imaza i tua sepatj a sulatjan, imaza i tua ita karan patje drusa puluq katua sepatj a karan. 創世記4章1節到24節。 Matevelj ti Adam katua cekelj. Mavenglay ti Iva sa pualjak tua uqaljay. Penaula Cemas tjanuaken sa ke pualjak tua uqaljay, aya. Manasika papungadanan tu ti Kain, pualjak uta tua uqaljay, sa papungadani tua ti Yapu. Aicu a ti Yapu ruaguagu tua iyu, au a ti Kain masengsengseng tua umaq. Ka sika inumanan anga a qadaw, kemacu ti Kain tua kininuman a uri patjavang a maleva tua Cemas. Ti Yapu pinili tua tjaljananguanguaqan a kemasi tua sangasangasan a aljak nua iyu, sa cului sa patjavangan a maleva tua Cemas. Kalevain nua Cemas ti Yapu katua sinipagawgaw nimadju. Ljakua inika kinaleva ti Kain katua sinipagawgaw nimadju. Manasika madudu aravac ti Kain. Manu pakipapulingaven ti Kain nua Cemas a maya tucu. Aku azua na makinamali sun, anema su sinikalimuceng? Nu nakilaing sun tua nanguaq tua su kinudan, tjara ku su kalevain katua su sinipagawgaw, ljakua nakuya su kinudan. Manasika aicu a pasaliw izuanga i paling a analimaung tjanusun. Uri paljavak tjanusun, ljakua nakuya nu inika sun a tjamakaya tua pasaliw ayain. Ka tjaivililj anga ivu ti Kain tua kaka nimadju a ti Yapu. Ari vaiki a limizaw tua tja umaq aya, manu ka izuanga tiamadju, pangulen ni Kain a kaka nimadju sa papacai. Kivadaqen ti Kain nua Cemas, a su kaka a ti Yapu izainu anga ayain. Tevelain nimadju, inika ken a kemeljang, aki namasan kilalaingen aken tua ku kaka aya. Manu kivadaqen ti Kain nua Cemas, aku na remerukutj aravac a su kinudan. Pai izua lingaw nua su kaka a kipaqeciqeci tjanuaken a kemasi tjaladj tua ipu. Pai ka su papacain timadju rangarangal a kadjunangan a tekelji a djamuq nua su kaka. Tucu namakuyac anga su, inikanga nanguaq a su umain a kadjunangan. Kumalji ta emuma sun inika sun a uri sicevuq anga. Au ki sun a sedjavadjavac anga a semainu tua nuazuanga a pulingelinget tua nuazuanga aya. Manu temevela ti Kain tua Cemas, inika ken a uri maka kiqadilj tua su sinipatavung a sadjelung aravac. Su viladen aken a kemasi maza tusa kadjunangan, saka uri su pasulivayan anga ken a palaulaut. Pai ki ken a maru mavan anga zua neka nu umaq a caucau a pivaivaik a pulingelinget tua kadjunangan. Nu secevung aken tua timanga uri kinemnem tu qemci tjanuaken aya. Ivu uta a Cemas, inika mayatazua, ayatua a napapacay tjanusun uri kivaletan timadju tua nasi nua malepitju a caucau, manasika pukeljangen nua Cemas a djaqis ni Kain, tua sikarekutjan nua caucau a papacay tjai Kain. Pai, vaik anga ti Kain a kemasi tua Cemas, sa tjaluzuanga i tua pinaka a sasekaulavan a kadjunangan i pasa kacedas tua i Idin. Matevelj ti Kain katua cekelj, mavengelay a cekelj sa pualjak tua uqaljay a ti Inu. Pai, lemengdjilj ti Kain tua qinaljan, sa papungadain azua qinaljan tua ngadan nua aljak a paka i Inu. Ti Inu pualjak tjai Ina, ti Ina pualjak tjai Mihusari, ti Mihuyari pualjak tjai Mitusari, ti Mitusari pualjak tjai Ramay. Aicu a ti Ramay mandrusa a cekelj, a ti Yata kati Sira. Ti Yata pualjak tjai Yaba, a mavan a sevalitan nua se carairaka caucau a ru paquziquzip tua marka qemuziquzip. A kaka tjalalak a ti Yuba, mavan a sevalitan nua ru pazaing tua lalingadan katua kularu. Ti Sira pualjak tjai Tubakain, a mavan a sevalitan nua kisamaran tua turivucan a vatjulayan katua liung. Au azua vetjek a vavayan ni Tubakain ti Nama. A ivu ni Ramay azua cekelj a mandrusa a mayatucu. Yata kati Sira, kilangdau, timun a cekelj ni Ramay, kisacalingau, ku pinapacay azua na pasaqetju tjanuaken, ku pinapacay azua na djemukul tjanuaken a maqacuvucuvung. A papacay tjai Kain uri kivaletan tua nasi nua malepitju a caucau. Ljakua a papacay tjanuaken uri kivaletan tua nasi nua 77 a caucau aya. Aicu kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 創世記的4章1節到24節。Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, 罪要控制你，你卻要制服罪。 人的內心若充滿憤恨、嫉妒等苦毒，就容易躁怒、情緒失控，產生攻擊行為，甚至犯下謀殺惡行。 犯罪者很少自首，通常會想盡辦法隱藏惡行，以逃避法律的制裁。然而，許多殺人滅跡事件最後仍會水落石出。 殺人者終究難逃法網，需承擔罪責的刑罰。犯下惡行的該隱，以為把弟弟的屍首藏起來，就沒人知道。 然而，上帝豈會不發現？上帝試圖給該隱承認罪行的機會，就問他：「你弟弟亞伯在哪裡？」該隱卻不滿地回答：「不曉得，難道我是看顧弟弟的人嗎？」於是上帝直接揭發該隱的惡行， 責問他說：「你做了什麼事？你弟弟的血從地下出聲，向我哭訴。你殺他的時候，大地張開口吞了他的血。」 上帝懲罰了犯了罪的該隱，讓他受詛咒，再也不能耕犁田地，即使耕種，土地也不生產。該隱要成為流浪者，在地上到處流蕩。 Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a sinipasemalaw, 罪要控制你，你卻要制服罪。Sinaya tjanuitjen. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 我曾否對人心懷嫉妒、憤恨而被苦毒所苦？ 要如何制服罪而不被罪控制？Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, saka kainuli. 鑒察人心的天父，當我犯罪時、犯錯時，我知道無論我往哪裡逃，都無法逃離你。 唯獨認罪悔改，我才能再次無愧地到你面前領受你的慈愛。求你幫助我不被罪控制，而能制服罪。奉耶穌基督的名禱告，阿們。 Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman a sinipalaluay, a sinipakeljang tjanuitjen. Nakuya angata a kikavila nu nasetjasaliw itjen. Saka aicu tja pasaliw tjara keljangi sakamaya. Saka maya kikavilat. Aicu a tja kinikacauan tjara pasaliw itjen, ljakua 如果我們能夠知道悔改, saka kipapaulingaw tua tja kinakemudan i kacauan, aicu tjara sipazekatj itjen nua tja Cemas sakamaya, saka ljatjinana kipapaulingaw tua tja kinikacauan, maya sepasaliw, nu sepasaliw sun, kiumalju a pakirimu, mana uri makaya na kiselain tua mana varung nua Cemas, aya kana pasemalaw a papicul tjanuitjen, saka ljatjinana suliva tucu a tja kiniadavan. 大家平安。